ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກັບຊ່ອງເກເທບກັບສາວລາວ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດກັບເຂົ້າແຕ່ຢ່າງໃດເນາະ ພາມາກິນຫຍັງວ່າຕິ. ນີ້ ໄດ້ຂອງດີມາ ແມ່ເປ້ງໂຕໃຫຍ່ໆ. ອັນນີ້ເຂົາຢ່ຳລຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອັນຂົ້ວ ແລ້ວກະໃສ່ຫົວສີໄຄ ໃສ່ເກືອ ໃສ່ປຸງແລ້ວ. ມັນແທ້. ອັນນີ້ມາກິນຫໍ່ໃບອັນກະໂດນ ນີ້ ໃບກະໂດນ ໃບຜັກຂະເມັກ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາມີປາແດກພ້ອມນີ້ ປາແດກມາມ້ຽງກັບຫັ້ນນະ. ມາໆໆໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ພາກິນອັນແມ່ເປ້ງເນາະມື້ນີ້. ອັນເວົ້າຄວາມຊື່ເນາະ ຂີ້ຄ້ານເຮັດກັບເຂົ້າ ເວົ້າຄວາມຈິງ ມັນຮ້ອນ. ອີ່ຫຍັງກໍເວົ້າໃຫ້ຟັງເບິດໄດ໋ ຂ້ອຍຊິມາອຳກັນອີ່ຫຍັງເນາະ ຂີ້ຄ້ານກໍບອກຂີ້ຄ້ານ ເພາະຫຍັງ ມັນຮ້ອນ. ຖ້າໃຜອັນເຮັດກັບເຂົ້າດູແລ້ວຢູ່ໜ້າເຕົາຄືສາວພຽວ ຊິເຂົ້າໃຈເລີຍວ່າມັນຮ້ອນ. ເຮັດກັບເຂົ້ານີ້ບໍ່ໄຫວ ຕອນເຊົ້າພໍໄຄແດ່ໄດ໋ ຕອນແລງຕອນບ່າຍມານີ້ ໂອ້ຍ ມັນຮ້ອນ ຂີ້ຄ້ານເນາະ. ເຮັດກັບເຂົ້າພຸ້ນແຫຼະ ມັນຢູ່ໜ້າເຕົາເນາະ ມັນເຮັດແນວນັ້ນແນວນີ້ ແລ້ວກະ ຊິວ່າມັນຢູ່ໜ້າເຕົາຫຍັງ ແຄ່ຂະຫຍັບຮ່າງກາຍໜຶ່ງກະເຫື່ອແຕກພາກໆ ແລ້ວ ມັນຮ້ອນແຮງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຄຶ້ມມາ ຄືຝົນຊິຕົກກະບໍ່ຕົກຈັກເທື່ອ. ທາງອື່ນນະ ເຂົາວ່າຕົກດີໆ ແຕ່ທາງນີ້ນະແລ້ງ. ນີ້ ຫໍ່ອັນໃບກະໂດນ ແລ້ວກະເອົາປາແດກຢອດໃສ່ເນາະ. ຫອມ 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 ແຊບ ຫອມປາແດກນະ. ມັນຫອມແຕ່ມັນນີ້ ເບິ່ງດູມັນ. ໂອ້ຍ ຫົວສີໄຄລາວຄືໃສ່ໜ້ອຍແທ້ ອັນແມ່ໃຫຍ່ ອັນປະຢັດຫົວສີໄຄຄັກເນາະ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຫັ່ນໃສ່ຕື່ມ ເນາະ. ຝົນຊິຕົກ ຄືຟ້າຮ້ອງມາ ເວົ້າຈົ່ມຫາ ຄືຮ້ອງມາໂລດ. ມັນກໍບາງເທື່ອກໍລີລາຫຼາຍເທື່ອ ຟ້າຮ້ອງຄືຊື່ ແຕ່ກໍບໍ່ຕົກ. ຕົກກໍຕົກດີໆ ງາມໆ ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ່າເອົາມາໄດ້ບັກເຫັບສ່ຳກຳປັ້ນນະ ຂ້ອຍບໍ່ເອົາເດີ. ມີມຸງຢູ່ໄດ໋. ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ມັນໆ. ກິນກັບເຂົ້ານຳບັດນີ້. ມັນຄັກ. ໄຂ່ມົດແດງກໍເລີ່ມບໍ່ຄ່ອຍອັນມີໄຂ່ແລ້ວ ມັນຈະມີເປັນແມ່ເປ້ງແບບນີ້ແຫຼະ ສ່ວນຫຼາຍນະ. ທີ່ເຂົາມາຂາຍກໍເປັນແມ່ເປ້ງອ່ອນແຫຼະ. ມັນ ສົ້ມໆ ມັນໆ. ມັນແຊບນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ນ້ອຍນະ ມັນຈະບິນມາຈັບອັນຢູ່ນຳງ່າໝາກພ້າວນະພີ່ນ້ອງ. ສາວພຽວກໍໄປຫາເກັບກິນ ເກັບກິນອັນມັນໄຕ່ງອມໆ ແລ້ວກໍກິນນະ. ມັນຊະ. ຈົ່ມຫາຝົນ ຄຶ້ມມາ. ຢ່າຈົ່ມຫາ ຊິວ່າ ມາໂລດ ຮ້ອນປານນີ້. ໃບກະໂດນມັນຝາດເນາະ. ກໍຜັກຂະເມັກເນາະ. ໂອ້ ມາເດີ ມາເດີ ພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນ. ມັນແຮງ ແມ່ເປ້ງ ປາດ. ມັນແໝ່ ແມ່ເປ້ງຄືມັນແທ້. ໃສ່ ມັນຮ້ອນຫຼາຍ ກໍຂີ້ຄ້ານເຮັດຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄ້ານເປັນຢູ່ໄດ໋ ຂ້ອຍກໍໄດ້. ເອົາປາແດກເຍາະໃສ່ ຄ້ານເປັນຢູ່. ສ່ວນມາກລະ ໃຫ້ມັນຕະຫຼອດກໍບໍ່ມັນເນາະ. ແຊບພີ່ນ້ອງ ມັນ ປາແດກໃສ່. ອັນແຊບທີ່ສຸດລະຄືນ້ຳ. ດຽວນີ້ກິນເຂົ້າກະບໍ່ຄ່ອຍປານໃດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນມາລອບຈອບແຈບ ລະກະອີ່ມ. ມັນກິນໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ ມັນຮ້ອນ. ບໍ່ແມ່ນວ່າເປັນແຕ່ເຮົາເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນຍາມຮ້ອນນີ້ກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບນະ ແມວໝາກໍເປັນໄປນຳກັນ. ອັນທັອບເປີ້ ກະແຕນແຮນ ແມວນະ ໂດໂດ ໂບໂບ ເປັນນຳກັນເບິດ ບໍ່ຄ່ອຍກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ບາງເທື່ອກິນຄາບເຊົ້າ ແລ້ວກໍບໍ່ກິນຄາບແລງ ກິນຄາບແລງ ແລ້ວກໍບໍ່ກິນຄາບເຊົ້າ. ສາວພຽວສັງເກດບໍ່? ສັງເກດມາຊ່ວງຮ້ອນໆນີ້ ບໍ່ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບເລີຍພວກນີ້ນະ. ເຂົາກິນແຕ່ນ້ຳ. ສາວພຽວຄືກັນ ກິນເຂົ້າ ກິນກໍບໍ່ຫຼາຍ ກິນມາຍອງມາແຍະ ແລ້ວກໍແລ້ວໄປ. ກໍຄືບາງເທື່ອກິນຄາບໜຶ່ງ ແລ້ວກໍແລ້ວໄປ ກິນມາຈອກມາແຈກອັນອື່ນກໍແລ້ວໄປ ບໍ່ຄ່ອຍກິນເຂົ້າຫັ້ນນະ. ກິນໄດ້ແຕ່ນ້ຳ ມັນຮ້ອນຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ ນ້ຳນີ້ກິນເທົ່າໃດກໍບໍ່ອີ່ມ. ບໍ່ວ່າເປັນແຕ່ຄົນ ແມວໝາກໍຍັງເປັນຄືກັນ. ໜັກແຫຼະ ສັງເກດເບິ່ງຫັ້ນ ຕອນຊ່ວງໜາວໆ ມັນກໍກິນປົກກະຕິ ກິນເຂົ້າແຊບປົກກະຕິພວກນີ້ນະ. ບັດຍາມຮ້ອນມາ ບໍ່ໄດ້ເປັນແຕ່ເຮົາດອກ ແມວໝາກໍເປັນຄືກັນ ເປັນນຳກັນເບິດ. ເຮັດເຂົ້າໄວ້ກໍ ບາງເທື່ອກໍບູດຖິ້ມພວກນີ້ ບໍ່ກິນ. ມັນກໍຄືກັນແຫຼະກັບຄົນເຮົານີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນຮ້ອນເລີຍ. ຂະໜາດວ່າແຕ່ເຮົາ ແມວໝາມັນກໍຍັງກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບຄືກັນ ແຊບແຕ່ນ້ຳ. ແມ່ເປ້ງນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ໂຕຂຽວໆ ມັນນີ້ນະ ມັນໆ ຕັ້ງແຕ່ມັນແກ່ເຕັມທີ່ເນາະ ມັນແຮງ ມັນຄັກ. ຊິວ່າອັນໜຶ່ງ ອັນໃຜເຂົ້າມາໃໝ່ຫັ້ນນະ ຕາກ້ອງຖ່າຍໃຫ້ຄືຫຼານສາວເດີ້ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນຖ່າຍເອົາເອງ. ຕາກ້ອງຖ່າຍໃຫ້ຄືຫຼານສາວ ຖ້າວ່າຢາກຖາມກໍຖາມດີໆເນາະ ສາວພຽວກໍຊິຕອບເນາະ. ມີຄົນໜຶ່ງເຂົ້າມາ ແລ້ວເຂົ້າມາປຶບ ສາວພຽວກໍເລື່ອນເບິ່ງວ່າລາວຖາມບໍ່ ແມ່ນໃຜຖ່າຍໃຫ້ເຈົ້ານຳ ອັນ ບໍ່ມີຄຳຖາມນີ້ເນາະ ມີແຕ່ເຂົ້າມາແລ້ວ ຖ້າເຈົ້າບໍ່ບອກວ່າໃຜຖ່າຍໃຫ້ ວ່າຕາກ້ອງເປັນໃຜ ຂ້ອຍຊິເລີກຕິດຕາມເຈົ້າ ວ່າຊັ້ນ. ໂຢ ຫຍັງຄືມາຂູ່ກັນ. ຖ້າເຈົ້າຕ້ອງການຄຳຕອບເຈົ້າກໍຖາມເຂົາລະວ່າ ບໍ່ແມ່ນຊິມາໃຊ້ຄຳເວົ້າແບບນີ້. ອັນ ພີ່ນ້ອງວ່າເປັນຄົນປະເພດໃດ ຄົນນັ້ນ ແບບນີ້ນະ ເຂົ້າມານະ ສາວພຽວກໍເລື່ອນເບິ່ງໄດ້ ລາວຖາມຢູ່ບໍ່ວະ ຫຼືວ່າເຮົາບໍ່ເຫັນວະ ຫຼືວ່າເພິ່ນຖາມແລ້ວເຮົາບໍ່ເຫັນ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ຕອບເພິ່ນບໍ? ກໍຫາເບິ່ງກໍບໍ່ມີເດ້ ລາວກໍຫາກໍເຂົ້າມາເຫັນຄລິບອັນທີ່ສາວພຽວໄລ່ມອງຫັ້ນນະ ໄດ້ປາຫຼາຍໆນະ ເຫັນຄລິບດຽວ ໃຊ້ຄຳເວົ້າແບບນີ້ເລີຍ. ກໍບໍ່ມີໃຜເວົ້ານຳເຈົ້າແລ້ວແບບນີ້ ຕ້ອງການໃຫ້ຄົນອື່ນເວົ້າດີນຳ ເຈົ້າກໍຕ້ອງເວົ້າດີນຳເຂົາ ຕ້ອງການໃຫ້ເຂົາຕອບ ເຈົ້າກໍຖາມຕິລະ. ອັນນີ້ບໍ່ຖາມ ໃຊ້ຄຳເວົ້າຂູ່ຢ່າງດຽວເລີຍ ຄືແບບໂຈນກຳລັງຊິມາປຸ້ນນີ້ ຂູ່ຢ່າງດຽວເລີຍ. ກໍແປກນະຄົນເຮົາ ອັນວ່າ ເວົ້າພື້ນຜູ້ເຂົ້າມາໃໝ່ຫັ້ນວ່າ ຫຼານສາວຖ່າຍໃຫ້ຕາກ້ອງຫັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນຜົວແຕ່ຢ່າງໃດດອກ. ຢາກຮູ້ກໍໃຊ້ຄຳຖາມດີໆ ບາງຄົນກໍ ຄືບໍ່ໃຫ້ຜົວອອກກ້ອງແດ່ ເວົ້າເຮັດຫຍັງແບບນີ້ ບໍ່ເຂົ້າໃຈ ທັງໆທີ່ ອັນຂ້ອຍກໍບໍ່ທັນໄດ້ບອກນະ ວ່າຜົວຂ້ອຍຖ່າຍໃຫ້ ຫຼືໃຜຖ່າຍໃຫ້ນະ ເຈົ້າຮູ້ໄດ້ຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ? ກໍຄືບໍ່ໃຊ້ຄຳຖາມດີ ຄຳຖາມດີໆມັນກໍມີຕັ້ງຫຼາຍເນາະ ຜູ້ໃດຖ່າຍໃຫ້ສາວພຽວ ແຄ່ນີ້ຈົບເດ້. ສາວພຽວກໍຕອບແລ້ວວ່າໃຜຖ່າຍໃຫ້ ສາວພຽວກໍແປກເດ້ເນາະ ສາວພຽວກໍເຫັນຫຼາຍໆຄົນນະ ບໍ່ວ່າແພລດຟອມໃດ ເຂົາບໍ່ໃຊ້ຄຳຖາມແບບນີ້ ເຂົາຕ້ອງວ່າ ຄືບໍ່ເອີ້ນຜົວອອກກ້ອງແດ່ ຄົນຖ່າຍໃຫ້ນະ ຜົວນະ ຄືບໍ່ປາກບໍ່ຕີງ ຄືບໍ່ເອົາມານັ່ງກິນເຂົ້ານຳ ເປັນຫຍັງຕ້ອງໃຊ້ຄຳເວົ້າແບບນີ້ ສາວພຽວບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ຄຳເວົ້າອື່ນໆມີວ່າ ຄຳຖາມທີ່ມັນສຸພາບຫັ້ນນະ ມັນມີຢູ່ຫັ້ນນະ ຜູ້ໃດຖ່າຍໃຫ້ນໍຕາກ້ອງ ຈົບເດ້ ບໍ່ໄດ້ຍາກ ເວົ້າຄຳແຄ່ນີ້ມັນບໍ່ຍາກເດ້ ແຕ່ວ່າເຈົ້າຮັກເວົ້າໃຫ້ມັນຍາກເອງ. ທີ່ຈິງມັນບໍ່ໄດ້ຍາກ ແຄ່ຖາມເຂົາກໍຕອບ. ຕາກ້ອງເປັນໃບ້ເຫລອ? ທຳໄມໄມ່ພູດ? ພະວາ ອັນນີ້ກໍບໍ່ປານໃດ. ຖ້າເຈົ້າບໍ່ຕອບຂ້ອຍວ່າຕາກ້ອງເປັນໃຜ ຂ້ອຍຊິເລີກຕິດຕາມເຈົ້າ. ສຳຄັນໂຕ ບາງເທື່ອກໍສຳຄັນໂຕເກີນໄປ ແຕ່ໃຊ້ຄຳເວົ້ານະ ຄືເຮົາເປັນຄົນທີ່ບໍ່ມີກຽດ ບໍ່ມີສັກສີນີ້ເນາະ ໃຊ້ຄຳເວົ້າກັບເຮົານະ ຄືແບບເຮົາເປັນຄົນແບບບ້ານນອກ ບ້ານນອກຄອກນາ ທີ່ໃຊ້ຄຳເວົ້າແນວໃດກໍໄດ້ບໍ? ຖ້າຕ້ອງການຄຳຕອບດີໆ ເຈົ້າກໍຖາມດີໆ ອັນນີ້ຖາມບໍ່ດີ ຖ້າວ່າເຂົາຕອບໄປບໍ່ດີກັບເຈົ້າ ເຈົ້າກໍຕ້ອງຮັບໃຫ້ໄດ້ນະ ເພາະວ່າເຈົ້າໃຊ້ຄຳແບບນີ້ກັບເຂົາກ່ອນ. ຕ້ອງການຄຳເວົ້າດີໆ ເຈົ້າກໍຕ້ອງເວົ້າດີກັບເຂົາ. ຕ້ອງການໃຫ້ເຂົາໃຫ້ກຽດ ເຈົ້າກໍຕ້ອງໃຫ້ກຽດເຂົາຫັ້ນນະ. ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກເລີຍ ພື້ນຖານ ອັນນີ້ຂັ້ນພື້ນຖານເລີຍເດ້ເນາະ. ເວົ້າໃຫ້ຟັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃຜຊິວ່າຂ້ອຍຈົ່ມກໍວ່າໄດ້ ຈົ່ມຫັ້ນແຫຼະ ເວົ້າພື້ນວ່າໃຜເຂົ້າມາໃໝ່ຫວາ. ຄັນຢາກຮູ້ ຖາມດີໆກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງກັນດອກ. ຄຳຖາມດີໆກໍມີຕັ້ງຫຼາຍ. ຄົນເຮົາກໍແຄ່ເວົ້າດີນຳກັນ ມັນຊິເປັນຫຍັງ? ຫຼືວ່ານິໄສຕັ້ງເປັນແນວນັ້ນ ເປັນຄົນກວນໆບໍ? ຫຼືວ່າເປັນຄົນສຳຄັນໂຕ? ເຂົ້າມາເບິ່ງເຂົາດຳເຖື່ອນນີ້ກໍສຳຄັນໂຕແລ້ວ ວ່າເຈົ້າຂອງມີບຸນຄຸນຫຼາຍ. ອັນ ສາວພຽວຂໍເວົ້າຕົງໆເລີຍນະ ເສຍຄົນແບບນີ້ໄປຄົນໜຶ່ງນະ ເລີກຕິດຕາມຂ້ອຍຄົນໜຶ່ງ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເສຍດາຍດອກ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຄຳເວົ້າດີໆໃຫ້ກຽດເຮົາເລີຍ. ຖ້າຂ້ອຍເສຍຄົນທີ່ດີໆ ເວົ້າກັບຂ້ອຍດີໆ ແລ້ວເຂົາເລີກຕິດຕາມຂ້ອຍໄປນະ ຂ້ອຍຊິເສຍດາຍຢູ່ຫັ້ນນະ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈນະ ຄົນປະເພດນີ້. ມັນຄັກນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟ້າມືດມາແລ້ວ ຈັກຊິຕົກບໍ່ຕົກລະ. ເອົ້າ ມາເດີ ກິນນຳກັນທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຕ່າງປະເທດ. ມື້ນີ້ກໍພາມາເມົ້າມອຍຫອຍສັງເນາະ ມາຈົ່ມສູ່ຟັງ ແລ້ວພາກິນແມ່ເປ້ງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນ ເຮັດກັບເຂົ້າກໍໄດ້ ຮ້ອນຫຼາຍ ກໍເລີຍ ເອົ້າ ພັກຜ່ອນແດ່ ກະເມົ້າມອຍກັນແດ່ ຈົ່ມໃຫ້ຟັງແດ່ ປ່ຽນແບບແດ່ ເມື່ອຍ ຮ້ອນ ຫັ້ນແຫຼະ. ຈັກຊິຕົກບໍ່ຕົກ ຟ້າກໍຄຶ້ມມາຫຼາຍ. ທາງບ້ານພີ່ນ້ອງເປັນຈັ່ງໃດເນາະ? ຄອມເມັນມາແດ່ ຮ້ອນ ຫຼື ຝົນຕົກເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.